Hashshu fayikinka itkiskino haqa Naaya harqu yaafkis mangusa tafotin manguka dantena Tamrat iskiska dante akkamba naateno nisku qana kadante akurite. Giixaka qaxana issintina ministeera Kafi gardu dantsu diyatukuba wogu diyanskiso booste tiita. Gardu dantsu diyatukuba wogu diyanskiso kalbuste ushkus akuran besho ministeera tatuso taajet kabadish shiifukiza. Giixaka qaxana yisitina ministeeraka yabu xaba yisitina skis ta iskis ta ishkish amba titnka Kafi gardu dantsu katamaqa akuris balagaraqa diyataba harqu wogu diyanskisa titnka yegan besho sakn wogushi gardi dantsus diyahan beshi harqu tatuskisa qaysa bateno. Katamaqa diyatukuba diyanskista qayte limat turufata kixna xana shoshkusa Sha'iti xala fabrikaka Abbayinesh farma yes micamba noguskis tis taba kurabaka yes tasex kuba tokuskisa markuska haqo hashin kuduka diyatnka shishka afna sexnish amxukuba irkin kalban beshteno ministeraskis wosna ishsaskaba. Yesko kixna xana shoshkusash amxukuba irkiskis bata Ha'iti xala fabrikaka yes micamba noguskis haqo kalbustin katamaqa ishkish aydutan besh harquka tatsu qayin isnogu taba kurabaka. Yeska yes micamba noguskisa gardi dantuski hashuska harqu ya barquskis gaxa bata peshusan besha akuris bato ediyanka cunaski esan besho wosna saskaba kisteno. Ministeraskiska yabu xaba yisitinaso Addiyo maxal dantsu Boqa get kuba goliqa koshtin aqab midabat qay qayan potaba 50 hektara yesakn akuraba tiyappa muskisa yisitinakas tiitaba akurabaka tiyappa muskisa shipnte masharana kalbuzash amxukuba irkin kalban besh tatsu qayaba akurabaka yes golista sexaba shishkno guskisa ayduska bara goliskista hashus ashtukuba akurabana ministeraskiso tatusaba kisteno. Yes motta akurabana Bonga zungu yaraskisi yisitinaka tizdoba akurabaka. Haqabay kinqa yes Bonga zungu yarana hashus bata amxukuba irkin kalban beshka alema gabash ispotan besh hashus indiyatin ashtukuba akurabana ministeraskis tatusaba kisteno. Yes shifko shinata ashuskis yisitinaka tiisutaba kurabaka yes golista sex kuba harqu shishkno guskis haqo kalbusnis aydutan besho tatu qayabateno. Yes titnaiko Dinqalemka matappa michiti qalu industri yisitinakas tiitaba kurabaka haqabay kinqo ipbaturish qaluna posuka tur ikonomina wogusash amxukuba irkin bato gana boskisa akuris titukuba diyan kacu boskisa yisitinaka atuska diyanqa wuskuka gaxa bashkish akuran besh akurus bata gardi dantus am kuba irkinas kalbusan beshteno ministeraskis wosna ishsaskaba. Bara bara qaluka atustin Kafi qalu kyambe goli ish akurabaka atustin haqabay kinqa qaluka santa satkish amxukuba irkin bato alema gabash potun baka qalu potte shishkin afna issesan besh qalu shokuna hashusash amxukuba irkin kalban besh ministeraskis wosna saskaba kisteno. Yesko 49 milyona yesakn akuraba yaskin qaluskiska yes micamba ashuskis haqabay kinqa gardi dantsu kacuka isdiyatukuba akurabana tatusaba. Kafi gardi dantsu haysu boskiso qaluka ekka akutabay turi ish akurabaka atustin ip baturish pot kuba qaluka shishka afna sexish amxukuba irkin haqo kalbusnis aydutamba akurabana kozaba kisteno. Kafi gardi dantsu koshu idwa kuka haysitina diyan haysu ba kuraba kis baab Gawo Abba Meci e kacuka. Masharana kalbuzash amxukuba irkiskis bata tiyappana shipnte harqu diyataba diyanskiska shishkin apsetaba kurabana kozaba kisteno. Yeso hashuska qwaya kosha aykba kisa gaxa ba kursash amxukuba irko haqo kalbusnis aydutamba kurabano tatsaba kisteno. Qalu shokuka atustna haqabay kinqa diyatukuba diyanskisa hashuska kosha aykba kis ekis kiba goliqa it ikonomika ishkish wogan besh amxukuba irkin kalbusna aydutukuba kurabana kozaba kisteno gexinka. Titna ikinqa ni apn bata tatuteno sesaba. Ikkonomi wogush hashtukuba giixa diyahin batakiba irtasa wogush hashtukiyo gemaba baab Dembelash Nugus Kafi gardu xaayinna haysinkibateno. Kafi gardu giixaka gababata diyankiba investimenta haysinkibay haysinkibaso xaawuma katamuka tusmara bergista haqabatakiba giixa aatu nikubata hashtukuba yaabkiso dantsu wuqu shiifukiza. Kafi gardu giixaka gaba investimenta haysinkibe keysin Tarik Tekili hashshu faykinka itkis yego gexuka wosusa ush sasngabaka kusta kiyas xusaba is sirataso isqiyahan beshi amxukuba diyanka 879 sakn kiyas xusaba kuduka tekba yaabkisa atnte 8 milyonaye sakn naakuso naxa is wuqabaso maho. Dijitala teknoloji merejaka sirata wogushi dembatakiba maxal dantsuskisa katama haysinkibakiso shishkinka ushkus niskabaso oyguso gemamte kalbusinte ayduduse gema. Kafi gardu xaayinna haysinkibaka naagukkuba haysinkiba baab, Dembelash Nugus, giixa siraatasa haqaba kuduka texnishi irta komekba nooguskisa wushkus badda tatu amxo gema. Haqaba kaakusta manguxa kuraba gaba golixa sexukuba aaxas qiyahan beshi kiyas xusaba diyansa diyankibaskiso aatuka xustaba gabi golista naakusa shipnkibakiso aydutn kiyasi adute kiyas is atnamba akurabano tatuso. Kafi gardu giixaka gaba diahn investimenta aysnkiba dianka acu akuraba baab taariku taayi 2017 maara bergi giixa aatuka nisknbata riportaso ush defusaba bata kiyas xusaba kuduka teekba nadaja 2670ka 5 litiri nadaja atuxn 1,075,197 purtuxn kiyasishi naaku wuqo gexa. Yegambesh tatsu astn diatamba nooguqa teknoloji genchuka giixa siraat diatambeno mahamte kiyas xusabano oyxnbata tatsu amxn is diatambesho yeeso tiitukuba kaacuskiso ushkus shinodasa keeste ushkus dihambesho kozzo. Dantsuka kiyama baqn beetnqa ushkus atsaba tatuso naakis itkiska dante akurte giixa diahnsa haqaba siraatabata akurambeshi kiyas xusabano diankbaskiso atnte kiyasish potsushi haas dantsu naakisishi yaatsukudusa sesso gema. Yegambesh teknoloji shinoda wogushi kiyas xusaba diatkuba diahnso siraatasa kiyas xusabano gaba golista naakusa shipnkibakishi giixaka gaba diahn haysnkibaka puxuxnte diahn siraatabata is dihambesho maho. Gutgut kashkusna akmishi paykin diahn xuusu baabkiso atsnkiba wosusa marknka diahn bata potsishi hashtukuba akurabana paykin diahn xuusu baabo baab Alemay damus tatsuso. Kashkusa akmishi goli calm kotuxambeshi gob matsal dantsu paykin iyi wosusa saskn shifu mangush tajet kabadkizo. Aqaba aykinqa irtusnkubaka yabarqu paykin bata deecha akurki yegaba gutgut kashkusna akusash arqu irkiskis amxuteno ishkushkiba. Akursani kashkusa seski haykinqa qayte haykinqa yabarquskis paykin bata yatu deechana potsnteno iskiba. Kashkusa sesa akusasho kiyas goli calbna kotu qayte harqu dianskis diatambesh wosna sasknteno iskiba. Yes paykin dian xusubakis diafqay sakkuba wosna markinqa dian bata peshus bato yabarquskis ekis dian kacuna ashkush kesambesh haqanba nuosteno. Nogu saba mbozuskiso gutgut kashkus bata yiyagen baksteno. Sako go kashkus yabdesh ka yabdesh sak ka sakba kashkus getn kiza. Sakabusus kashkus getn kiza. Sako go kashkus geta bosi nzen baka wadda kashkus kiza yabdesh sakbaskis. Aqa ga saqute wadda yabna kashkuska shubuka hotkin kbaskisi aqa gutgut kba geta ba. Gutgut ka yekba. Woy amarka waba geta buskis aqa ntur bata wadda yabna wushinde kashkusinde irtabat hotkin ba istena. Yesa aqa nkiba kibaqa ntur qotonis badda tur qotonis ntusn banokka isa asasn akamte isan kaysa isa kashkusa nkaysan baten da geta baso na nkiba kibaqa. Aqanke ba turuqa yab tusa batena wadde yab tusa bukutas kashkusin kiba wadde yab isa isi ashu samba kudukin tusa ba iqa kashkusin baka iqa soq kude shubku bas kiskiza. Ishur gwa daqa akama ikin tete akam da boke kide wadde yab kashkusin iqa kabas kiskiba tena. Kashkusas yesa akkusash amxukuba irkbato yabar quskis diham potaba noguskisa iyagaxnka kozzaba kisteno. Qallalaka isa ashu sambesh yissinna nagis i asin atnambaye. Kyatatsin agobar asin kontete haynyamte gwata nagis nghaista ashuska mulu ka amte ngas tambatenta nagis yaba kontete. Isa waya askashkuchup zanga askashkuchup. Ibi sus konte ishkush ambas mbaka wadda kemikala gata wista kiza gebzna cub mbaka wadda irta siya kibash nagis yab yas kiza tete. Xusnte shishkisnte agobarna agbab ishkush xaqambesh kashkisnba yab kiza qato akmi qatete. Ishkush akambesh kinina sa rasu astukbas. Tata naxate astingu. Kyatatsingu basas. Naxate istete akkamde ishkush peyambesh. Ishkush aval shu manbe ishkush iisa ishkush shishkisinte dirinte. Ishkush atnan besh tena naakis yabishi na woosu sa nsasngiba. Naasu bekiso akurish biyarmba turna. Hayisamba saydoduskis kashkus asheska irtaba wukkuba kis ishkush akurabaka. Bayinkis shubaq yambe shoo akurish saydoduskis shubuna qeesu sho amtan potaba tatuskisa kalmusaba kisteno. Uyimba turka yaqa turus wogute. Ngidi naags wogutende tamarinde yesin xusmba. Haqabi yaqa naags dodu ullu tamarin kiba kis bash. Sheshina ambus nda shu gas tambesh. Barkin kashish yishin da shu gas tambesh. Kuchuna qosh shu qambesh. Maku qosh tambesh. Mka qosh tambesh. Dan dan qosh da kumanbesh. Badda badda kashku so yek ba yeskisa shku ashu shambesh shi. Shishkinten wosh zam nsaskingba. Uyin ba shobus qanse. Uyin naagis to sokite wadda bo ata nooqa bus qanse. Nsani yaqa ndodu tamaringi. Bule bo ata qata tamari kaftin wada qaite wada tenaqa. Ntamarik naagis in gobit qat angelet qate ibu de chinde buanga te tamarinde yapota. Naags aqa no adaqa tamari kin ndodo shoboqon naagson shoboqon naags nisa shishkisinde dirinde. Ngach tambesh sheshi na shishkin dish de ngach tambesh nkosh qosh tambesh. Tena shishkin no sam saskingba. Paikin ekisteeshina dihan tu subekis atsin kuba wosna markinka dihan bata peshu sashti kuba kurabano mboziskis koozaba kisteno. Ayesi shi xaasa aqa xenas ka sakku baze. An xena kisteshina getin. Naakis qabalas naakis wada xena kisteshin ge bakisa. Tam ka zet package getabus. Package getin. Naakis iya inde a in attambesh. Dod nasinde asas inde in qammambesh. Ndod asas ka is wogan batenta. Isqo is habal aas in cumman batenta. Kitibata kadante. Tam ka zeti package getabus kis xena kisteshin kis naakis gwad gwadate ishkush tamaris ngi bus kisa. Yeskisa in atna qat yeskis timirta sati agababa daqam daqata sak bus kis kashkus yeskisa. Iska hayam besh. An xena kis teke bus kisa naagis dadet achuta qisnte. Uyin bayre na an xena tagabaqa xena kis yagabe kistena. Na goobana gish ngambe kistena. Naagisa bechambe kistena gemte. Dadet achu be yabkibatena. Wadda bo ataq in zembas. Yeskisa na ashu zaqata kashkus gatabana nogu naagis gwadaqa fotaqai naagis atnaqai. Gobi maxal dansu paikin haisubay akurabekis Sister Meseret bushi kachuka qutqut kashkus turka achuka irta dihan kubasa akurabana kozinte yes michamba irtana akunsa shke yabar quskis egis iqa qaite harqu dihanskis ishkush dihan besh wosna saskabay kisteno yesmatta akurabana goli chalbna kotu qaite kalmba haiskisa sheshu dihanskiso ishkush dihan besho wosna saskabay kisteno. Itophiyaka Somaaliyaka utuxish ushkus amaba dansu paikinka niko. Turki perezidanta Recep Tayyip Erdogan utuxishi Ankara bata Itophiyaka Somaaliyaka dansuso amo mangu gob maxal kiyaskam shushi shifu kiza. Shunti ministera Doktor Abiy Ahmed yeska kusta ush mahaba Itophiyaka Somaaliyaka harqu yabkis eduka qwatsaka akuris yarmka yisnka putuxaba ushkus akurabano qaisamte nturu dante paikinka dianka Somaaliyaka danten dihambesho tatuso gema. Itophiyan kiyasishi qitsi kubakis Somaaliya paikinshi kotuxaba ushkus akurabano yesa ushkus diansa ushkus kesabaso dal xabateno gemante paikin wogushi atuxaba tatuso shishkinteno gema. Perezidanta Recep Tayyip Erdogan xatu ruskiska diskuxaba utux senedasa genchuka gana dehins dehinso biltsigina akurabano maha. Saata footin attinte Naayi harqu yaabkis mangusa itkish ndefsn kizoso hasta niskna qiyaba Naayi programaska dante paikin quwayash.